Well, yeah, I welcome you, everyone out there watching Kennedy Bobby Entertainment, your number one YouTube channel. Yeah, thanks a lot for keeping there always. Tonight, yeah, we are having some other interview. For the people who had been following us, ka ibedo neno videos mogo ame obedo uploading, we had one radio personality, and that is Gom Belmos, ame pwod posting recently, yeah, about leaving one biggest radio station in town, and that is none other than Unity FM, and going to Radio Wa. Right here, kan ame dok otye kede i cani, we are coming live from Latitude. Yeah, in ame tye oko kano ro ŋeyo about Latitude, obedo some good happening place ame nwoŋo tye within the city, Lira City kanene. So, atye kede dano okene kanene, and that is none other than Moto Ronald Tobby. Yeah. Jo ame tye online romo bedo ŋeyo ŋo ame otye obedo kobo ni ene. Yeah, he posted about, yeah, from Radio Unity to another new station ame pwod tye okato akata within the city, ame daŋ pwod atye a promising wote ni within the course of the month, within the course of the week, we are going to try with all our level best me kelo that station bot in kano wek iŋe kit ame nwoŋo tye a functioning kede. So, tinini, iya yom me bedo kacel kede Moto Ronald Tobby in this great interview, wek miwa oŋe tammere and jami okene okene about his media journey. So, Moto Ronald, let me welcome you once again. Sure. Yeah, opwoyo matek me bino nywako kedwa this interview. Yeah. Yeah. Yeah, apwoyo atek. Yeah. Kennedy Bobby, kede jo ame tye oko kano ducu, lwoŋa ni Moto Ronald Tobby. Yeah. Caleb Kalito, jo okene lwoŋa ni Doctor, mano kom peko moro daŋ pe iye. Yeah, ka winyo otemo kobo about Moto Ronald Tobby, jo okene romo neno ka about this shirt alone, eka te temo niaŋ ŋo ame yin itimo oko. Can you make other people out there know more about you? Yeah, mito ni apwo Laŋi ducu, jo ducu ame tye tuŋ malo me Uganda, Uganda kede jo ame tye anenowa, ame tye oko kuca da ducu. Lwoŋa ni Moto Ronald, dano adit, dano aryek, dano aniaŋ, da dano adit Kricito. Ticca atio karacel kede Voice of the Gospel, aya i Radio Unity. Acako kede Unity con, mwakki adwodwoŋ, an i cawa-ni doŋ atamo ni wek koŋ dok amo level, koŋ dok atem tyena kwennoro, omia awoto. Cani atye atic karacel kede radio, Voice of the Gospel, but Unity FM pwod tye i cunya, mano obedo paco adit, wia pe biwil iye. Yeah, Moto Ronald, kare okene, dwoŋ a jo okene ame tye oko kano ene, kare okene dano ro niaŋ ni, dano ka iya iweko, onyo iya from this station to another, eh? Kare okene maybe jami ame nwoŋo prompting in me ya onyo jami okene okene kano eno, eh? Jo otamo onyo iwoto kuca, cunnyo kodi ŋo? How do you feel ka inwoŋo bosses and those kind of things? Can you tell us? Okay, now, ipenyo apeny aber, apwoyo. Pol a jo tamo ni ka dano oloko ka tic, wi jo woto i cente, onyo nwoŋo tubere moro me ka tic nwoŋo tye kodi. Ento an aweko Unity, ka an arwatte kede bossa, DJ Cool, pwod kom omotte, okwanyo naka boŋa, nwoŋo peko moro pe iye. Ka arwatte kede Sam, meya wa eni cani me Lira City, oloko kede, kom peko moro te bedo ape. Yeah, pe gire okwanyo boŋa. Mano me Kricito. Ka onwoŋo ocakko, peko moro pe, nwoŋo awoto bote i Capitol Sun kuca. An i cani, an pwod awoto da i Unity. Awoto agalo ŋo, abedo kede owotena kuno. Kom peko moro pe, an abedo kede jo-nu, agoyigi daŋ cim, gin an goya cim, wat tye aber i akina an kede Radio Unity, kede otela ame tye i Radio Unity. Okay. Now, iromo miyowa ŋeyo your experience in Voice of Gospel, yeah, Lira. Iŋeo kwennoro ni ka itye cako acaka iye, caa moro inwoŋo peko daŋ nwoŋo tye, caa moro inwoŋo daŋ kuc. Ento acalo bala pwod awoto awota kuca, iya tye ayom kuno. Pien mar ame staff me Voice of Gospel tye oketo i koma, even jo goya cim oko, yi jo tye ayom i koma atek ateka, even, okay, otela me kuno yigi yom i koma. Kede ŋo ame an nwoŋo atye akelo i radio, kede ŋo ame atye atimo i radio, mio yia bedo ayom ka jo tye anyutta mar i ka tic. Okay. Yes. Ŋo a yin itye timo kunaca, i program aŋo ame itye iye kede? Yeah. Monday to Friday, abedo caa 8 naka caa 11. Okay, running with Program olwoŋo ni Neni Rwot. Neni Rwot. Yes, Neni Rwot. And then caa 9 naka 9:45, mano kobo sport. And then i ceng abicel, sport bedo cawa 8 naka 9:30. And then Monday to Friday, atye kede Business Forum, caa 4 naka caa 5. You're the same person running all these shows? Yes, yeah. Mano jami ame atye atimo karacel kede Voice of the Gospel en. Okay. Yeah. Yeah, what other advice ame iromo miyo bulu wa okene oko kano, medo kacel kede dwoŋ wok, jo atino ame tye adoŋo, ame daŋ kare okene tye inspired to join media, thing, kit ame itimo kede? Yeah. I'm ready. Nen doŋ akobo ko ni I'm ready. Atye kede... Okay, balo pe, awiny radio. Awiny radio. Peko moro pe iye. Atye kede ginnoro acel aryo amito akobbi. Me namba acel, yin ame itye oko kano eni, ka waŋŋoro iya ki i kannoro ni, wek wot aber, bedo tye karacel kede kwene yin iya iye no. Amito ni apwo Radio Unity tutwal. Apwoyo. Mano jo kwene tyen okono pe oputo. Yeah, pe oputo. Amito ni apwo Radio Unity. Ajoining Unity mwaka 2008, Moni Kids Program. I mwaka 2011, nino dwe 8 me dwe me 3. So imako naka nino dwe? Yes, nino dwe 8 me dwe me 3. No wic pwod tye fresh. Yes. Caku. Caku me Radio Unity te lwoŋa, te kobo ni, "Moto, iromo sport?" Ate kobo ni, "Mano remona enno, peko moro pe iye." So ŋat ame te kela i sport, ame wia pe biwil i kome, obedo Caku. Te miya atimo sport dakika 5 keken i program me Moni Kids Program me radio ni. Then Felix, Ogwaŋ Felix me Unity acel-li, te bino ŋo? En onwoŋo wot i mia tam kit ame nwoŋo amio sport abed kede. Karacel kede the late Mukili, rest in peace Mukili. Awore, mwaka mito awot anen kwene ame te obuto iye. Ka onwoŋo col onwoŋo awot aŋo? Aregi, onwoŋo awot aketo atura. The late Mukili, ŋo ame Mukili otimo i kwona? Nwoŋo apwoye ame tye kwo, ento i cawa ni doŋ pe tye. Kobo ka ni Obaŋa ket tipo mere i kabedo me kuc. So Mukili tye i akina jo ame okonyo kora tutwal, kede staff me Radio Unity ducu ame pe aromo keto nyiŋgi kan. And then te bino kono neno Kal. By the way, mega Kal nwoŋo dit ame pe aromo kobo. Kal oneno mitta con. Te bino bota te kobba ni, "Yin waŋŋoro ibedo wan oko." Pien i kare ame adoŋo adoŋa nwoŋo amito abed bala Kal, omio amaro sport pi Kal. Kobbi muŋ acel, i kare ame nwoŋo atye P3, nwoŋo Kal pwod kwano sport i radio. Alwi i school i dek me riŋo paco, me riŋo bino winyo ka dwon Kal. Dak ka awinyo dwon Kal, nwoŋo pekona otum oko. Dak te ŋwec. Ogeno kwayo pwony ni iwot i radio school. Pe nwoŋo tye kittoro. Neno, nwoŋo ariŋo ka me winyo dwon Kal. Ate bedo me wur, Kal a nwoŋo amito neno dwone wok, ate tic kede Kal. Te bedo dok my best friend. So omio ate ye ni lek kara cobere. Lek a nwoŋo tye, nwoŋo amito ka mako cal kede Kal keken. Te tum oko. Okay. Abino akwayo, akobbi wek amak ka cal kedi. Te nyero, nyero moro. Yes. Ameeting Kal, akobbe, adit, wek amak ka cal, cal kedi, nwoŋo pekona otum oko i lobo ni. Te nyero daŋ te mako cal keda. So en te konya, te pwonya. Ka otyeko sport kede Unity, donyo oko, kobba, tim gini kiti kiti. James Ronald tye kan eno. Man jo ame kobba ni, ka sport otum, mi sport ibed kiti kiti, tim gini kiti kiti. Pwod akobbi. By the way, James Ronald, big up, big up on yourself, James Ronald. Yeah, I know you're watching us. Now, Ronald, thanks a lot for that advice. Me nwoŋo imio bot jo wa oko kano. You can maybe summarize by giving us maybe the challenges ame itye facing in the industry, right from kare ame icako kede ca and still up to now. Ame pwod awot kunu, ke wek apwo DJ Cool. My boss. Yin otino ipoŋ ka i pwoc, pwoc keken. Apwoyo DJ Cool. Aditi, jo aryekere aye ŋeo ŋa en obedo. Cool obedo ŋat ame ka pekoni tye kiti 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 ene, nyo pekoni tye kwena rom an, Cool bino te kobbi oko ni Moto, pekoni tye kiti kiti, tim gini kiti kiti. So Cool tye i akina mentors na, eno jo ame omio abedo ŋattoro. Mano obedo jo ame winy koppere te tic karacel kede bedo ŋattoro. Peko i cawa moro romo bedo, iŋeo gin a wan otye iye ni ene. Peko tye iye adwoŋ, but yin iŋeo kite me tero. Pollere wok i social media. Okay. Inwoŋo ayeti kuno, jo tye ayeti kede. By the way, when you talk about social media, itye poyo wia something ame paco amit ni akelli kan ni. Yeah, jo ame tye oko kano eno, nyo jo ame tye a watching can just understand what is trending on my brother here. So that's also, you mean social media bully or what? Jo tye a bullying yin, kede yin tye bullying dano, kede what's it? Pire tek me yin ikobbi dano kop ateni. Ka wan obedo liŋ aliŋa, liŋ aliŋa i kom Bob, liŋ aliŋa i kom Mister D, nyo i kom DP, nyo i kom ŋat. By the way, Moto Ronald, you're taking me to another topic. Tek inwoŋo ite kobo pekona on social media, how do you feel? Other than bino bota te kobba an pekona. Kit ame wan otye kede ni ka ikobba kan ni. Berere tye ni, nwoŋo akonyi ka yin keken. But ka aketo i social media, nwoŋo ŋattoro daŋ tye kede peko-no, akonyo naka ŋattoro ca. So you feel it's important me posting? Yes. Okay. Peko mono peko moro pe iye. Ke nwoŋo imiogi oŋeo gorogi kwena gorogi tye iye. Ke wek kodo wek mono gik okono doŋ. Yeah. Mono pe odoŋo. Some other challenge? Then, lobo ni en a wan otye iye ni, ka tic ducu peko tye iye. Ento, tim en okene daŋ pe okelo oko. Ento i cawa ni an yia yom, peko ame an atye anwoŋo. Iŋeo peko nwere adwoŋ ka itye diyo ginnoro adiya i komi. An aŋeo ni kwano sport obedo motta. An aromo kobo ni onywala kede anywala, pien obedo gin ame abedo leko pi kare alac, doŋ acaka ame atidi. An amulo odilo pi jo ame pe ŋeo. An ka itera i dakatal, te ŋolo remona an, remona tono odilo. Jami me koma duc, tamma duc, ginnoro duc acalo an atimo obedo jami me odilo. So, me namba acel, mar koŋ ginnoro ni ka imito bedo kede ŋec iye. Ke gwoŋ imaro, peko ame yin inwoŋo abedo anonok. Pe aromo kobo peko a doŋ an atye anwoŋo obedo ka ni, jo okene nena te bwana ni Moto titidi, onyo pesa ni atye kede, onyo an gira pesa pwod obedo pesa ame pesa atin atin, ka ame ento an abedo dano adit daŋ ŋat aniaŋ, ŋat a daŋ tye kede dako, daŋ tye kede atin. So peko wa an atye a facing obedo ka pesa kede kom kop bille tidi. Ento an abedo dano adit. Mwaka 25 nwoŋo idit. Abedo dano adit. Okay. Right, opwoyo matek, opwoyo matek, opwoyo matek. Next time, ka olwoŋi, you can come, ite bino nywako kedwa this same interview. Yeah, it has been a nice one. Yeah. Yeah. Opwoyo matek, yin ibedo watching wa. Pwod omedde kacel kede encouraging yin. Yeah, medo kacel kede owoteni ame tye kan eno. Tell them to subscribe. Yeah. You know, subscribing kanene, you click that bell icon, wek inwoŋ notification and everything ame nwoŋo wan obedo kelo botwu in entertainment world. We are the entertainment store. Yeah. Keep it there alert, always. Kendi Bobby Entertainment. Abumba.